بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله, Аллагьис вакъаб деза иман гила дурхъадарибил. Динна узбе, дунъялике унцӀули кина гьай дурхъай, гьай талихӀла урахъуй нигӀмат агара, иман ахӀенил. Дунъялике лерила нигӀматунес гӀелайкили калалир адам, арадешлизи кабехӀбихьили, давлали кебаикеман, ахъ адамлизи иман агали алакан, ахъ адам зарайзе сай, динна узбе. Ва амма гашинира убкӀули, кьяшми някъби дузхӀедузули, кьяшми някъби агали укӀуяна, кайхес гъуруш агали валира, ахила уркӀила ла илагьа иллаллагь МухӀяммадур Расулуллагь ибил калима лебали, ахъ адам дунъяликера ахиратизар талихӀла сай, динна узбе. Аллагьис вакъаб деза нушаб ихти лерила гибил, арадеш гибил, иман гибил. Динна узбе, кьиямала бари нафси, нафси букӀахӀели левилла идвагуне. Адам идвагиза кебяхӀбикӀил, гӀялайгьиссалам, гьанала гьадика акӀубила, гьанала гӀелка улкӀуира. ГӀела чархи кехӀика пикрихӀебукӀухӀели, хӀятта идвагуне вахли нафси, дила чарх, дила чарх букӀуле. Уммати, уммати, дила уммат, дила уммат укӀуй. Дунъяликера ахиратизара сунела умматике пикриукӀуй. Дунъяликера сайра укӀули, жагьаннамлизи цаара адам левалли, дила умматла ну разихӀеркус укӀуй, МухӀяммадла умматла дарибил Аллагьис вакъаб деза, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Динна узбе, нушани муртӀара шукрубирес гӀягӀни саби Аллагьис гӀязза ва жалла, нушаб Аллагьни иман гивни багьандан. Дунъялике 8 миллиардике алара баили адумтули леб, ихатӀан 2 миллиардике баили хӀебаили саб Аллагьни иман гибил. Цеца адумтули леба, динна узби, Аллагьни иман галер ахъдис? МухӀяммадуне, ГӀяхӀмадуне, ФатӀиматуне, жагати умечал, динна умечал, ва амма анда бяхъил дехӀеба хӀедирути. Аллагь чи сайл хӀебалути цеца леба, динна узби? Аллагьни сай вагьубтеза кадарибти, сунес дигуй, кадихьнила дехӀеба жамагӀятчил дарахъес, ишгъуна дурхъай хӀялкьализи къаршидарибил Аллагьис вакъаб деза. Их секӀайс муртӀара нушани шукрубирес гӀягӀни саб. АлхӀямдулилла, Аллагьис вакъаб деза. Гьанна иша кадивила лебсахъайни еъла яизе хьарбиахӀна. Гьалли-мали ихласли Аллагьике, Аллагьизе гьини шукрубари ва ишбари еъни яиз хьарбиа, ишбари гьандил назука дивила ша. Гьалли-мали мурхьли пикрибарахӀели их секӀал, валлагьи, хъула секӀал саби Аллагьни иман гивни нушаб. Идбагла дудешла узис вархьла гилехӀен Аллагьни гӀязза ва жалла иман. Нуша ишбари имайчила, алхӀямдулиллагь. Аллагь укӀар Кьурайз гӀязза ва жалла: بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم. Рахли хӀушани шукрубирад, укӀар Аллагь гӀязза ва жалла, нуни хӀуша сенала имцӀадирури, укӀар. ХӀуша имцӀадирури ил валт батулхӀен Аллагьни гӀязза ва жалла, мягӀна цӀакьварили, хӀуша сенала имцӀадирури, укӀар. Гьанна их аят вакӀибхӀели валира, динна узби, Аллагьис шукрубарес кьасбирехӀе. Гьар бари, гьар сягӀятизи, гьар минутизи, гьар секундизи алара, их секӀайки даимдес гӀягӀни са нуша. Динна узби, гьайра Аллагьис вакъаб деза мижитла кадукибил. ИшатӀан цаъра адам дехӀнахӀерхъиб ишмела Аллагьни уркӀецӀ баралахӀенил. Аллагьла Расулни бурилан, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, гьини кадихьнила жагьибала жамагӀятичил дарале, ва яхъал дуе мицӀирварибцада Аллагьис гӀибадатвирули, ихцад намуз биахъ, укӀар, Аллагьни гӀязза ва жалла. Гьини аквара дарале, левилла дуе Аллагьис тӀягӀятвирули, Аллагьис гӀибадатвирули, ихуна ужра биахъ, укӀар, Аллагьни гӀязза ва жалла. Аллагьни аквара дарахъес тавфикъ варав, я Аллагь. Динна узби, нушани их секӀайки якьинвихес гӀягӀни саби, нуша мижитла дакӀил дяхӀли нушачил нуша хӀенаша дакӀибти. Аллагьни гӀязза ва жалла ца кӀапӀика хӀебиркахъу, сунела ихтияр агали галгили закар. Нуша иша Аллагьни сади кадукибти. Ца хӀябал дус гьади, хъула мижитла нушала хъа дукайхес арашуй замана, мижитла аква дехӀеба жамагӀятчил дехӀеб дирахъеслан. Иха нушала шилизи ца адам леври, дехӀеб дируйхӀен ахини. ХӀябла замана, гӀяхӀял буцӀарил замана, дуела кайхес ваши вах, мижитла кондиционерт лерни багьандан дикьули. Гьанна пикрибирая, динна узби, их секӀал. Дуела кайха, ну, аха мижитла вакӀайкиб кайхури вах уже вакӀили. Дуела кайха, сол акбар биу заман азан мерчис вайкеман, хъуляра шибяхъ адам. Хъуляра дехӀеба тамандули верхӀи гьаббикьес виуй заман чаръули ваши. ДехӀеба хӀедарес вандан. Пикридулхъя, динна узби, их секӀеке. Аллагьни сунела хъайзи кавкис ахъ адам. Сунела хъайзи кавкили валера, Аллагьни хъарвариб фарилдаки дяхӀкайлан ахъ адам. Гьини саби, динна узби, ихти лерилра дузахъути ихти сакӀулти Аллагьни сар, гӀязза ва жалла. Нушани шукрубирес гӀягӀни саб их секӀеке. Валлагьи саби, муртӀара гьар сягӀятизи, гьар секундизи алара. Аллагьис нушани суждабарес дурни багьандан нушани шукрубирес гӀягӀни саб. Гьайра Аллагьис вакъаб деза, гӀязза ва жалла, Аллагьни нуша ишгъуна дурхъай хӀялкьализи къаршидарибил. Аллагьла Расулни бурилан, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, «إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا», викӀар Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. ХӀуша гьалжа унхърезака детахъдиркуй замана, хӀуша ихти гьалжа унхърези гӀяйдури, викӀар Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Я Расулаллагь, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, «وما رياض الجنة؟» ил хьарбаиб, викӀар. Гьалжа унхъре се сари, эй Аллагьла Расул, или бикӀар, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. «قال: حلق الذكر», Аллагь гьанбуршути хӀялкьаби сари, иб букӀар. Ишгъуна дурхъай хӀялкьа саб, динна узбе, иш, гьалжа унхърезака ца анхъ саби иш. Аллагьис вакъаб деза ишгъуна дурхъай хӀялкьалис къаршидарибил. Динна узбе, нушани лебсахъани балуй саби дехӀеба жамагӀятичил дирнила дурхъадешунбе. Ва амма мижитурбезе хӀериъибил замана гӀяхӀял камли саб мижитла башути. Аллагьла Расул икӀар, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, рахли хӀушани балуй кьаликӀан мижитла вакӀнила, дехӀеба жамагӀятичил дарнила муз, дашули дакӀес хӀедурадликӀа, суркъу тӀукӀули баликӀан аларадли, укӀар Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Гьанна пикрибаралли, динна узбе, сегъуна, сеца хула муз вес гӀягӀнила суркъу кӀули вакӀес вандан, вашули вакӀес хӀявраликӀан. Рахли нушаб Аллагьни гӀязза ва жалла нушала хӀулбела перде убасили, нушазе кибаахъаликӀан иша нушаб мижитла дакӀнила музанила, нушала мижитурбезе мер агара дехӀеба дирес. Мижитурбе дахъдахъес гӀян сарили. Аллагьни гӀязза ва жалла нушала хӀял умцӀес багьандан нушазекан дигӀяндарили сар ихти, ва амма сунес дигуй, сунела диган вархаили, ахизе баяндарахъили сар нушаб лугуте музани. Нушала якьин камли саб, динна узби, ихсекӀайке. Рахли нушала якьин лебикьалика, нуша ишди мижитурби дирцӀахъира нушани. Аллагьни гӀязза ва жалла жура-журала тяхӀяризи хӀял умцӀули саб нушала. ХӀушани лебсахъен балудая, лебсахъен бакьиби саби, сецад дахъал гъозгъала дилаба дунъялике. Ца бархӀи Турциялизи ганза шишбухъахъи, ихцад ихти адамтул бебкӀахъиб. ГӀур Ливиялизи дахъал наводнение, хулал хӀеркӀ ухъа, ахъа бебкӀи бахъал. Усад Палестинализала хӀял сегъуна саби, динна узбе? Ихцад ихти балагьун дархьес сар гӀязза ва жалла Аллагьни адамла дерхӀе пикриухъахъес. Амма ишбархӀи адамла дерхӀе пикриухъули ахӀена. Кида хӀерахӀелира нушала кофейнабела гӀелала агара, сецад алира лерила дицӀили сар ихти. Ахъа каракади или нушани дунъяла хӀялани, дунъяла анцӀбукьули обсуждатдирулра, ва амма мижитла дашули ахӀена, динна узбе. Ну дуцалбадзе викил дусизе гӀумралике эрен замана, аха кӀел Таджикиста адамти къаршибикиб. Ахтичил гъайкахъен нуни, ахтизи хьарбай нуни, хӀушала динла, урусмени гъайбукӀес балули, бул ахтини, хӀушала динла се хӀял леба хӀушала пачалихъези замана? ГӀяхӀял вайцӀаби нушала положение, иб. Дин варахъес валтули ахӀена, иб. 18 дус вайкем, иб, иштӀал дерхӀе мижитла вакӀес валтуй ахӀена, иб. Пикридухъя, лехӀсакӀи, динна узбе, 18 дусули алкан сесен аванахъ, мижитла гьуналди къаршиарбла адам. ХӀиджабуни кердуршахъули, иб, хьунре гьаргбурахъу саби, иб. Мижитла кьади варил ихибил адам, иб, кьапӀрегили, чула гъайни гъайухъуй сай, иб. Ихцадар ихес саби положение, иб. Иша дакӀили алакан или буриб, ахтин гӀумралик бакӀиб замана, иб. Чузе багьахъуби, чуни валуй адам лев, иб. Жагьил дерхӀе сай, иб. Ца динла видео хӀеракӀуй замана, иб, хатӀаикили лайк, хӀушани буралдай, лайк вихес ури сай. Лайк вихила, иб, хатӀаикили, иб, хӀябал дусдали туснахъес духӀна, иб. Динла видео хӀеръили лайк вихила или. Гьанна ихсакӀа пикривиа, динна узбе, нушала хӀялра ихтила хӀялра. Нушаб села вешура тяби, мижитла дашесра, Аллагьис гӀибадатбиресра, Аллагьике дяхӀкедизесра. Ихтила сесен саби положение, нушала сесен саби. Валлагьи, рахли нушазек Аллагьни ишди мижитули адитӀалли, ирвегӀла нуша гӀяхӀял пашмандуре. Аллагьла Расулчи, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, ца сукъур адам кецӀул укӀар: «Эй Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, нуни, дила хӀилбе сукъурте сар, нуни кибиули ахӀенра, наб бурару хъули дехӀеба дирес?» — ил кецӀул укӀар. Аллагьла Расулни букӀар, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам: «Бурар», — или букӀар. ИрвегӀла чарвар хьарбаиб букӀар Аллагьла Расулни, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам: «ХӀуни аза тӀама бикьиду?» — ил хьарбаиб букӀар. «Бикьисра», — букӀар. «ХӀебалла мижитла ваши», — букӀар. Нушаб се саби ишбар, динна узбе, тяби? Иман саби тяби, динна узбе. Ихъа дурхъати секӀал са, динна узбе, дехӀеба жамагӀятичил дирни. Нушала гьайра гӀяхӀял венжубли се саби ишбари? Хаслира жагьтил дехӀнила ургар нушалгъунтала жигьадунеки гъайдукӀехӀе нуша. Ва амма СалахӀуддин аль-Айюбила замана, рахӀимагьуллагьу тагӀала, ца бари хутӀба бируй замана укӀар СалахӀуддин аль-Айюбини. ХутӀба бирули левла жагьил дерхӀе авкьес гӀехӀе укӀар: «Эй СалахӀуддин, хӀуни илди гъай даттани, жигьадики тӀалаббара халкь Масжидул Акъса ватахъес», — ил авкьес гӀехӀе укӀар. ЛехӀяхъиб укӀар СалахӀуддин аль-Айюби. Аргъалвар аква дехӀеба керен укӀарни, дехӀеба дарахъили СалахӀуддин аль-Айюбини ласвяхъили хӀериб укӀар. Кида вяхӀ жагьил дерхӀе или хьарбаиб укӀар. Аллагь, гьалав хӀериби замана варгхӀерги укӀар. Ил вегӀ, валлагьи, ил хъябариб укӀар СалахӀуддин аль-Айюбини. Рахли иш мижит аква дехӀебайке жумягӀике анвир хӀебирцӀалиб, нуни жигьадике тӀалаб хӀебирсра, ил хӀеб укӀар, халкь. Игъун саб, динна узбе, се жигьад саби нушани барес дурути ишбари? Аква дехӀебайке нушала чарх абуцес дуруле хӀедагьри нушани. Се жигьад саби барес дури ишбари? Гьаннала замана гӀяхӀял спортсментани бицӀиб замана саби. Дендахъули някъбира хъябанира сабра башар жагьти. Икцад адуциб сар, нуни ишцад адуциб сар или. Ца камил кункил валта ауцили, одеял ауцили аква дехӀеби кабизес дурули ахӀенра. Их саб нушала хӀял, динна узбе. Аллагь укӀар Кьуръайз гӀязза ва жалла: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». Аллагьни гӀязза ва жалла адамтала хӀял барсхӀебиру укӀар, чула чурхӀе дарсдарикиб. Динна узбе, нуша кадил гъайдукӀули хӀина, икӀебарес, ишабарес или, нушала чурхре, нушала кьаркьулми ахӀедухъахъа. Аллагьичу дяхӀ дяхӀкехӀе илала кан нушала хӀял Аллагьни барсбиригӀена. ЖамагӀятичил дире дехӀеба дирнила кида хабар, динна узбе? ИшбархӀи жагьти дехӀнани вицӀила саби. ДехӀеба хӀедирути. Аллагь укӀар Кьуръайз, гӀязза ва жалла: «بسم الله الرحمن الرحيم. فويل للمصلين», — укӀар. Вайлу букӀу жагьаннам леб укӀар Аллагь гӀязза ва жалла. Гьис саби лебил? «الذين هم عن صلاتهم ساهون». Илдигъунтес, дехӀеба кьандирути. ДехӀеба дирутес вайлу букӀу жагьаннам леб укӀар Аллагь гӀязза ва жалла, дехӀеба кьандирути, гӀела архути, биги агардеш дирути. Ихунти агара, динна узбе, ишбархӀи? Вайлу букӀу жагьаннам леб дехӀеба хӀедирутес гӀевкӀар Аллагь гӀязза ва жалла, дехӀеба дирутес укӀар. Бану Исраилтала хьунул ракӀиб укӀар Муса идвагичу, гӀялайхиссалам. «فقالت: يا رسول الله, эй Аллагьла Расул», — или букӀар, гӀялайхиссалам. «إني أذنبت ذنبا عظيما», — или букӀар. «Нуни хулал гунагь бари», — букӀар хьунул Муса идвагиз, гӀялайхиссалам. «Наб тавбарес дигулра, — ибукӀар. — Аллагьизи тиладибара дизака кайрхни», — или букӀар. فقال لها موسى عليه السلام, Муса идвагни букӀар, гӀялайхиссалам: «وما ذنبك, се саб хӀела гунагь?» — или букӀар. «Се гунагь саб хӀуни барибил?» — хьарбаиб букӀар. «قالت: يا نبي الله, эй Аллагьла идваг, гӀялайхиссалам, إني زنيت وقتلت ولدي من الزنا», — или букӀар. «Нуни зина барира, — ибукӀар хьунуйни, — ахъ зинализир акӀубил иштӀала кавшира», — или букӀар ахъ хьунуйни. فقال لها موسى عليه السلام: «اخرجي, пагьалли регӀ, иша тӀил гьажахъи, — букӀар, — эй гунагькар, эй зинакар», — или букӀар. Ил вегӀла Жабраил малайк хьура, букӀар, гӀялайхиссалам. Хьарбаиб букӀар Жабраил малайкни, гӀялайхиссалам: «Эй Муса, — или букӀар. — أما وجدت شرا منها؟» — или букӀар. «ХӀуни ихикеман вайна адам варгхӀергадив?» — или хьарбаиб букӀар. قال موسى عليه السلام, Муса идвагни букӀар: «يا جبريل، ومن هو شر منها؟» — или букӀар. «Ихикеман вайна адам челевила?» — или букӀар Муса идвагни, гӀялайхиссалам. Жабраил малайкни букӀар: «تارك الصلاة عامدا متعمدا». ДехӀеба далтуй адам, кьасдан, умышленно, их вайна сай, ибукӀар, ихикем. Пикрибирая, динна узбе. Зинара барили, цица хула гунагь саби зина. Зинара барили, зинализир акӀубил иштӀалра кавшили, ихикеман хулал гунагь се саб барили саб? ДехӀеба далтуй адам. ДехӀеба ихъе дурхъа секӀал сар, динна узбе. Аллагьни Кьурайзар бурили, гӀязза ва жалла: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». ДехӀеба хӀекьли нагьу дариб секӀултазека, вайти секӀултазека нагьу дукӀути сар, укӀар Аллагь гӀязза ва жалла. Рахли нуша гунагьуни дирули дяхӀли, нушала дехӀеба хӀянки жагали ахӀен, динна узбе. ДехӀеба дархли дирули дяхӀли, нушани дазала дархли ахӀен нушани дирути. Рахли дазалара дархли дирули дяхӀли нушани, нуша хӀяжат ихъуй замана ахмела нукьсандеш леб нушала. Амъудеш вирули ахӀен ихсакӀайзи. Аллагьла Расулзи саллаллаху гӀалайхи ва саллям хьарбаиб букӀар: «Эй Аллагьла Расул, أي الأعمال أحب إلى الله تعالى في الإسلام؟» — или хьарбаиб букӀар. «Эй Аллагьла Расул, Аллагьис бегӀла гьал дигахъуй гӀямал се саби диннизи, ислам диннизи?» — или хьарбаиб букӀар. «الصلاة لوقتها», — или букӀар. ДехӀеба сари, или букӀар Аллагьла Расул саллаллаху гӀалайхи ва саллям, сунела замайки дарибти. «ومن ترك الصلاة فلا دين له». Гьини дехӀеба датали, укӀар Аллагьла Расул саллаллаху гӀалайхи ва саллям, сунес дин агар, укӀар. «والصلاة», дехӀеба укӀар, «عماد الدين», динна тӀал саб, укӀар Аллагьла Расул саллаллаху гӀалайхи ва саллям. ДехӀеба хӀекьлизир, динна узбе, гъайукӀалира хӀеделгъан. Нушани ихсакӀайзи кьасварес гӀян саб дехӀеба икидашес. Мижитургъе дицӀахъес. Гьаннала имамтани гӀешани ахтардибарил дадлаира. Мижитла башахъес багьандан, ишхъун мажлисунаке башахъес багьандан, пикри хӀебири агара. Цаца мусализи гьар ишхъуна вягӀза бури замана хӀяфизуни лебкули, жагат тӀамрала бегӀти. Цацани вягӀзала гӀелакан чяй дурар или ихӀе саб лебкути. Динна узбе, гьалжана бахахъес багьандан нушаб чяяни дирес гӀягӀнитив? Нушаб хӀяфизуни кабукили, жагат тӀамрала бегӀти ихти дирес гӀягӀнити нушаб? Аллагьни тавфикь вараб, я Аллагь, нушаб дехӀеба икидашахъес, дехӀеба хӀял анцӀбукь, жагали хӀисабирули, ихсекьяки даимдахъахъес. Аллагьни гӀязза ва жалла иша укедяхъилан, гьалжайзи Аллагьла Расулчил саллаллаху гӀалайхи ва саллям укедахъехӀе, я Аллагь. Нушала динна узбела, рузбела, Палестинала, ихтила хӀялра гӀяхӀбухъахъаб Аллагьни гӀязза ва жалла. Нушакира ихъуна хӀял дяхӀкемаби, Аллагь. Валлагьи, наб гьамиркути гӀяризи, рахли ихъуна хӀял дяхӀкайал Аллагьни, нушани сабурбарес хӀедурехӀе. Ихтила иманра нушала иманра хӀисабариб замана, Машрикьлара Магъриблара ургав декӀардеш леб, дила пикрини. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين.